Ya. Seng ada, dudu saja. Tarada, tarada, beta di rumah saja. Seng kamana-mana. Batul e. Iyo, beta tidor-tidor saja e, beta baring-baring saja. Iyo, beta tidor jua. Beta tidor dari kamarin sampe sakarang beta baru bangun ini ka. Beta tidor, tidor malam sakali, beta makang banya-banya beta tidor. Ini baru beta bangong. Iyo ka, beta baru bangong! Bangong! Bangong, bangong tidur sudah. Iya, bangun tidur. Iyo, beta baru bangun tidur ini, Tuhan tolong e, ini mana bantal ka mana ini e? Ini bantal ini e, dengar, dengar ka, ha? Ini beta ada baru bangun tidur ini ka. Su talalu lai e. Beta tidor tadi kamaren, Tuhan tolong, sampe beta su tidor bagini e. Ini baru bantal ini e, bantal, dengar, dengar babunyi bantal ini e. Iyo, aduh Tuhan e, beta seng pi barmaeng orang pung ana parampuang, mo barmaeng dong mangkali dong boneka. Lai ini beta di kamar saja ini, Tuhan tolong e, beta su macam deng kalambu-kalambu, putri malu dalam kalambu. Iyo, kong ngoni bilang sapa? Oh, tarada, kong kita tarada selingkuh bagitu. Beta seng pi selingkuh-selingkuh, seng. Iyo, beta setia deng se saja. Iyo sudah ka, Tuhan tolong e, parcaya orang sadiki lai. Ini ko sampe su babunyi bantal ini, kong beta dalam kamar. Ose seng parcaya, ose datang ka lia kamar jua. Aduh ampung, Tuhan tolong. Ini beta dalam kamar saja, Tuhan e, ini beta seng ada di mana-mana, ini baribut apa lai? Se bilang ini deng sunyi galap bagini. Ini sunyi galap bagini kong ose bilang beta pi barmaeng orang pung ana parampuang lai, ini babunyi bantal sudah ini ya. Ose macam parkara cinta saja biking beta kaya bagini. Ayo Tuhan tolong e, ini bantal ini e, bantal, bantal. Babunyi bantal e. Aduh Tuhan tolong, beta mo tidor jua e. Beta mo tidor jua, beta sadiki lai beta mo tidor, barang beta sadiki lai beta mo sholat. Ih, beta mo tidor jua. Ha, bagitu sudah e? Sadiki lai baru telpon. Ha, ha, turudit, turudit, ha.